السلام علیکم، پی ٹی وی نا حوال آتون ای اٹ ولی محمد سرپرہ۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف سعودی عرب نا پیشن نا معاملہ غاتا وزیر شہزادہ فیصل بن فرحان و اونا کڑد ئتون شرف اٹ دعوت اس تس۔ اوڑے تران کرسا او پارے کہ چیلنج آتے موقع اٹ بدل کننگ ضروری ءِ۔ سعودی عرب نا کمک اٹ اوار انگا منصوبہ غاتے مون آ دننگ مچ آ گام آتے یقینی جوڑ کرسا پوسکنو دور باری سے نا بناءِ کروئی ءِ۔ سعودی کڑد ئنا دورہ نا چندی بشخ آتیٹی شونداری نا پوسکن آ کسک ملنگ ءُ۔ او پارے کہ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نا دورہ تاریخی ثابت مروئی۔ صدر آصف علی زرداری پاکستان و سعودی عرب نا تعلقداری تے مرغن و وخت سرا مالی شراکتداری ٹی بدل کننگ نا زور شاغانے۔ صدر مملکت و سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نا نیام ٹی ملاقات مس۔ مالی کمک ءِ پین شون تننگ آ زور شاغا، ہڑتوم آ کماش آک غزہ ٹی دمدستی و بیدے شرط آن جنگ بندی آ زور شاغار۔ سعودی عرب نا پیشن نا معاملہ غاتا وزیر شہزادہ فیصل بن فرحان و وزیر خارجہ اسحاق ڈار حوالکاری دیوان اسے آن تران کرسا پارینو کہ پاکستان سعودی عرب نا کڑد ئنا ملاقات ٹی علاقہ جہانی معاملہ غاتے ہیت و گپ مس۔ چندی بشخ آتیٹی کمک ءِ زیات کننگ آ تپاک کننگا۔ سعودی وزیر خارجہ پارے کہ پاکستان نا کماش آتون جوانو ملاقات کنوک، پاکستان نا مالی زرکاری اٹ کمک ءِ کرون، غزہ نا حالیت آ جہانی برادری بے سہبی نا شاہدی ءِ ایتے۔ بلوچستان نا وزیر اعلی میر سرفراز بگٹی اسلام آباد ٹی چیئرمین سینیٹ سید یوسف رضا گیلانی تون ملاقات کرے۔ اودے چیئرمین سینیٹ نا سیٹ ءِ سنبھالنگ آ مبارکبادی تس۔ دا موقع آ مست ئنا نگران وزیر اعظم سینیٹر انوار الحق کاکڑ، بی اے پی نا کماش خالد مگسی، قومی اسمبلی نا باسک سید عبدالقادر گیلانی و پی پی پنجاب نا پارلیمانی کماش سید حیدر گیلانی ساڑی ئسرہ۔ ملاقات اٹ چندی معاملہ اور بلوچستان ءِ پیش بروک آ ویل آتیان ہیت و گپ مس۔ انسپکٹر جنرل پولیس بلوچستان عبدالخالق شیخ نوشکے نا دورہ ءِ کرے۔ دا موقع غا ڈی آئی جی رخشان وزیر خان ناصر نوشکی نا منہ دے مست مزدور تون پیش بروک آ واقعہ نا بارو اٹ سرجم معلومداری تس۔ آئی جی پولیس عبدالخالق شیخ پارے کہ مچ آ صوبہ ٹی قومی سڑک آتا رکھ و حفاظت کل آن مست ءِ، ہراٹی ہچ غیر ذمہ واری اس برداشت مفک۔ مخلوق نا رکھ ننا ذمہ واری ءِ۔ آئی جی پولیس بلوچستان صوبہ ٹی امن و ایمنی نا اڈ تننگ و دہشت گردی نا ختمی کن جوزہ غاتا درشانی کرے۔ ڈی آئی جی سٹی اظہر احمد گورایا، اے آئی جی آپریشن ہم دا موقع غا ساڑی ئسرہ۔ صدر پاکستان نا پارہ غان چین ٹی پاکستان نا سفیر خلیل ہاشمی، چیئرمین چائنا انٹرنیشنل ڈویلپمنٹ کوآپریشن ایجنسی، پاکستانی سفارت خانہ ٹی اے دود اسے ہلال قائد اعظم ایوارڈ ءِ تس۔ دود آن تران کرسا پاکستان نا سفیر خلیل ہاشمی ایوارڈ ءِ دوئی کننگ آ مبارکبادی تس، ہراکہ پاک چین دوستی نا جوان انگا خذمت آتا مثال ءِ۔ اودے پاکستان نا عظیم دوست اس قرار تننگا، ہراکہ پاکستان نا مخلوق و حکومت نا مخ تفی ءِ ہمیشہ مون اٹ مسنے۔ چیئرمین سی آئی ڈی اے سفیر ءِ پارے کہ صدر پاکستان اودے ہلال قائد اعظم تننگ آ است انا حب اٹ منت وار مس، ہراکہ پاکستان ءِ تینا ارٹمیکو اُرا خیال کیک۔ دود اٹی پاکستان نا اعلی اختیاردار و میڈیا نا نمائندہ غاک ہم ساڑی ئسرہ۔ پاکستان نا رکھ انا خاطر آن فوج و ایف سی نا ورناک تینا دتر نا قربانی ءِ تننگ اٹی ءُ۔ ہندن بلوچستان آن تعلقداری تخوک آ سپاہی ارشد علی شہید صحبت پور، ہرا اسٹ وطن کن تینا جان ءِ ندر کرے۔ شہید نا قربانی تا ستا نا خاطر آن ایف سی بلوچستان نا افسر و ورناک شہید آتا وارث آتتون اوار اوفتا ادیرہ غا ہنار، پھل شاغار، اوفتے تون دعا فاتحہ کریر۔ ایف سی نارتھ بلوچستان نا پارہ غان نوشکی نا علاقہ ٹی اسہ دے ئنا مفت میڈیکل کیمپ اس خلنگا، ہراٹی کل 501 مریض آتا مفت علاج دارو درمان ءِ کننگا۔ ایف سی نارتھ نا پارہ غان بلوچستان نا علاقہ پیرکوہ ٹی کرکٹ ٹورنامنٹ اس مس، ہراٹی کل 32 ٹیم آک بشخ ہلکر۔ پیرکوہ نا مخلوق گوازی تا اڈ تننگ آ ایف سی نا گام آتا ستا ءِ کرے۔ ضلع ڈیرہ مراد جمالی نا علاقہ گوپٹ و پٹ فیڈر کینال اٹی ایف سی بلوچستان نارتھ و جہی بندغ آتا اواری اٹ اسہ مسیت اس ہم جوڑ کننگا۔ بنائی دود اٹ جہی امیر معتبر آک ایف سی بلوچستان نا پارہ غان خیرخواہی کاریم تا ستا ءِ کریر۔ ہندا مس دا وخت نا حوال آک۔ بروک آ بلیٹن پشتو ٹی، نمے موکل کیو۔ اللہ نما نگہوان۔